إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، علمتنا، وألحقنا بالصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь сезвахъа, РахӀман Аллагь, нуша сагала къуз къаштар, нигӀматур Аллагь сезвахъа. Иншааллагь, нуша танишдирехӀе дунъя батнила дурхъадеш сягӀун саба, ахиратки дяхӀкизни. Дунъя батни ибхӀели, ца адамтун жура-жура хӀязир гъайха. Дунъя батес ибхӀели, дунъя батъал батули, сисенара батули, яла беркесли берк хӀеберка, яла кикесли гӀяврат кӀапӀбарес мадан кӀапӀ хӀебарили, яра яла хъалибарг урхӀек хӀяжатбикахъили, яра ихтахӀелик хӀяжики яра асман дунъяла харж дугагали, яра закат дурес гӀягӀнивикира закат дурес масагали, царихъти секӀал дархьхӀедарили ваиби мягӀна нахъли. Рахли хӀятта яла хъалибарг урхӀек хӀяжат хӀебикахъили, тӀагӀят гӀибадат сабура. Аллагьис тӀагӀят саби, гӀибадат. Левалавала, яла хъалибарг пайдавриянна урхӀекна хъа батахъес. Ца ахъуна гӀямал агарихъуна ас сали, ах тӀагӀятлис бурхуси ва. Ах суткубарвилян ахъуна дунъя. Амма суткубарвиси ах дунъя, мягӀна агарти гӀямруличи къакъбар датули се азир арена. УрехӀебар. ХӀебаралли, мурталли вилли уркӀи бицӀиса дунъяни. Левалавала асхӀябтала вара, Аллагь разивахъа чукини, ихтисадра гӀяхӀял чуни дунъя батули уригу. Ил се бариб батули ахъдин дунъя? УркӀилизи ахикила тӀембихьили уркӀи бицӀили хӀябри. Ца ирга ура ГӀябдуррахӀман ГӀявф, Аллагь разивахъа сунекини, ара караван, гьанахъти КамАЗуни ца хун, лебилана караван ца, се? Ахъти хахар шишар дикули, дихути се оса КамАЗуни баладешуни, ихе караван бурдиунала ахала заманайки ихуни буриб варахъен. Ца ирга хӀяжатбикиб замана, дав букӀули лебил Маккала агьлу гьади башули, Мадинала агьлу гьади башули, ихе ихуна тахӀялис дутти сарахъал караванти. Ихе ахилар булсу караван бакӀибхӀели, дав букӀули шаркъи, вакӀес ванайли, ихуна се диалсе. ХӀяжатбикиб замана Аллагьла узи лебилла караван хъебедили. Ихи гьатӀира сезин сабижи, сесен лугуя. Ихъунти закат сесен лугуя. Ихи, ихти хасият дуряд ва. Хавала, хавала, их ула закатки гачукуле. Закат хавидас гачукуле. Аллагьла узи берхахъес мандан, аха къакъаукуле. Ихи хӀев кӀуй журала тахьаллизи. ГӀур Иса асубара дун кьаркьа баркьули. Авала их дунъя батни, гӀур ахиратки дяхӀкизни. Ихла дурхъадеш нушала умматскивил, صلى الله عليه وسلم, идбагла умматскивил дурхъадеш нерцерхъан. ومن فضل هذه الأمة, иш умматла дурхъадеш секӀускур, ما بشر به صلى الله عليه وسلم, Аллагьла Расулни صلى الله عليه وسلم сунекира суюнчбуриби секӀал, المتقين, المقبلين саби дяхӀкабизурти укӀар على طاعة الله, Аллагьис тӀягӀятбарес дяхӀкабизурти адамтулизи, адамтулис суюнчбурлиса. المشمرين саби гӀебергурти укӀар فرضا الله, Аллагьла разидеш тиладибарес. وطلب الجنة, Аллагьла гьалжана тӀалаббарес вандан ихти гӀебергурти укӀар. المسارعين саби хъархъбихьибти укӀар إلى المغفرة والرحمة, Аллагьла уркӀецӀилке, Аллагьла керхники хъархъбихьибти. الراغبين саби хьулбукӀути ва في الآخرة, ахирти хьулбукӀути. المعرضين чуни къакъра барибти ва дунъязика, بشرهم ихти суюнчбуриби савала Расул صلى الله عليه وسلم, بالغنى ихти саб давла ил. وجمع الشمل ихтила шили тӀутӀу бурхӀебра. Дунъяки ахъили къакъбарили, ахиратки савар вегӀинти адамтала, ягӀни ихтила шили тӀутӀубли хибур хӀебра, шили цахӀнар ахъли бура. ومحبة الناس умбалтин, адамтала уркӀуризи бархли ихунти адамтала ки Аллагьни дигили викӀука. Адамтални хӀурматвири ихунти адамтала. وتيسير أمرهم ихтила хӀянчи гьамадура. وتسخير الدنيا لهم, ихтис дунъя мутӀигӀбарли бурра. وكفاية الله لهم, Аллагьни ихтис биъра биахъу. Чула хӀяжатуни къуллукъуни шакра хӀебикили, дули къуллукъуни хӀебикибурш. ХӀядисул кьудсили, ихбала дайшин Аллагь Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям буриби саби, Кьурайзи бакӀибли гӀягӀнили, Кьурай буриби саби хӀядис, Аллагь Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям Аллагь ихӀевкӀуси или. Или вали хуназли бурили, Аллагь укӀули сай: يا ابن آدم, Адамла дерхӀе. تفرغ, хӀу акьукь, لعبادتي, набири тӀягӀятике, أملأ قلبك, хӀела уркӀи бицӀахъес нуни укӀар Аллагь, غنى, давлани. Нушани балуй саби, муртар давла, нушани балуй давла. Амма вари давла, ахиратла давла лебис. Левал ахиратла давлани хӀела уркӀи бицӀахъес укӀуси Адамла дерхӀази. وأملأ يديك رزقا, хӀела кӀелра някъ ризкьини дирцӀахъес укӀар. يا ابن آدم, эй Адамла дерхӀа укӀар, لا تباعد مني أملأ قلبك فقرا, рахли хӀу дизека гьарахъикад, гьарахъ марку хӀу дизека укӀар Аллагь. Аллагьлизи кахъахъубар гьарахъикили, мягӀна агарти гӀямру дунъяличи ахъили, хӀунтанирали адам, ихила укӀар пакьирдешни уркӀи бицӀахъес укӀар Аллагь. وأملأ يديك شغلا, хӀела някъби укӀар акьу хӀялкьути хӀянкин дирцӀахъес укӀар. Левал мурталра акьу хӀялкьути хӀянки дурар, я отвели бекхӀеврар, къуллукъуна дахъдешни липли гӀелайхъу. ХӀебахъахъеслана, Аллагьлизи гьарахъхӀейслана къайгъибархӀни укӀар. وبقوله صلى الله عليه وسلم, Аллагь Расул гъайзи леб цайзи хӀядиси: تفرغوا, хӀуша акьудухъи укӀар, من هموم الدنيا, дунъяла къайгънизекан, ما استطعتم, хӀушала ахъри бакӀила кьадар. Гьар адам ца нена хъевикӀуй. Аллагьни гьар адамли гӀямру сан гибтен иш дунъяличи. Валихина урруцада кьадар, яла Аллагьни гибил тяхӀяр, кьяйдалики, урруцада дунъяла урвеки, дунъяла къуллукъуни липли яла икили, хунтин хӀейрес, къайгънизи сансабур адам. فإنه من كانت الدنيا أكبر همه, хӀилабали хулгъуна къайгъи дунъя були, أفشى الله ضيعته وجعل فقره بين عينيه, сунела пакьирдеш укӀар хӀулбала гьади бекӀули, гьуйкехӀеркули, хӀулбала гьади дурагу пакьирдеш. ومن كانت الآخرة أكبر همه, сунела къайгъила хулгъуна. Лебилла къайгъи или гӀягӀнани, гьар хӀядиси хулгъуна къайгъи. Или вали хинирахъу полностью, ягӀни барабар ихъуну цара анара леб. Хулгъуна къайгъи вали, جمع الله, ахират хулгъуна къайгъи вегӀла адамла, Аллагьни укӀар сунела, гӀязза ва жалла, أموره, сунела хӀянки цахӀнадирхъу укӀар, وجعل غناه في قلبه, уркӀилизи давла лугу укӀар Аллагьни. وما أقبل عبد بقلبه إلى الله عز وجل, чевалра укӀар Аллагьни акӀахъубил гӀябд дяхӀкайзули Аллагьки сунела уркӀиличи ахъя, إلا جعل الله, Аллагьни дарили хӀикӀан дурхӀядуру, قلوب المؤمنين تفيض إليه, Аллагьни укӀар муъминти адамтала уркӀурби сунеке дяхӀкайзахъу укӀар. بالود والرحمة, ихики уркӀецӀила бирули, дигири бихьили укӀар. وكان الله عز وجل, кибяхӀли Аллагь укӀар, بكل خير أسرع, гьар гӀяхӀдеш сунечи хъярхъли дашахъули, Аллагьни хӀе сунела къуллукъуни гьуйки диркахъули, хӀе укӀар адам. وبقوله صلى الله عليه وسلم, гьайра саллаллаху гӀалайхи ва саллям гъайзи леб укӀар, من كانت الدنيا, дунъя хӀила валера укӀар, نيته, сунела дунъя саб ният. Ахирата дигара гьал пикри агара, дунъя саб ният. فرق الله, Аллагьни тӀутӀубиру укӀар, عليه, сунеки, أمره, сунела дирути хӀянки тӀутӀудиру укӀар. وجعل فقره, сунела пакьирдешра биру укӀар хӀулбала гьади, къуллукъуни дулу гьуйки хӀеркули пакьирли. ولم يأته من الدنيا, дунъя сунечи лабрахӀан укӀар, Аллагьни сунес кьадарли беркес, бержес кьадарли гьикӀ лабхӀян. ومن كانت الآخرة نيته, адамла укӀар сунела уркӀилизи, ниятизи ахират буцибил адам укӀар, Аллагьни укӀар сунес сунела амру цахӀнабирхъу укӀар, давла биру укӀар сунела уркӀизи. وأتته الدنيا, дунъяра сунечи лабяхъу укӀар Аллагьни, وهي راغمة, гъангъбаза дунъя сунечи лабяхъу укӀар. ХӀебали, къуллукъуни дунъяла багьра хӀябали гьуйкидиркур. واعلم, хӀуни багьа укӀар, гьанна ихе нуни бурибил се, бусягӀят гьанна нушала иша мурад бусягӀят, ويؤلم إخراجه وتملأ عليهم فراغهم. Ихила мягӀна гьанна иш нушани бурибил мягӀна саби, иша гьачам я буруй. Дунъя лебилахъи, дунъяличи ахъили, ес пайда бирхӀевра, гьанна иш бекӀлис бурили нушала. Дунъя батни или, батнила мягӀна, дунъя батули, лебилахъи сегъуна сунела хъалибаргис яшав кехӀерхӀеили дунъялизи, сунела ахиратлис харжики, адамла паризала садакьабура, закатхъуна, яра адамла суннатла садакьа бурар, я ихъунули керхӀеили, сегъуна секӀал някъ дугагали мягӀна гьанани, иха дунъя биру, амма хӀулгъуна къайгъи дунъя були, лерилра замунти хӀядиркайдикахъу. Ца камил секӀал шишир баралра, Аллагьни гӀяхӀ секӀайзи баракат биркур. ГӀяхӀти адамтала ца царалтала хабуртази бурити тяхӀязи, цализи укӀибкӀвар, баракат лебти 100 къуруш дигу хӀед, баракат агар 1000 къуруш дигу укӀибкӀвар. Или 1000 къуруш баракат агарти каман, 100 къуруш баракат лебил гӀяхӀвиса баладайхшин. Батни, дунъя батни, лебил ахир батни. Ва маъна кьавлихи, идбагла гъала мягӀна укӀар, саллаллаху алейхи ва саллям, жаъалаллаху факьраху байна гӀяйнайхи, сунела хӀулби Аллагь пакьирдеш дирибхӀели, ихила мягӀна, аннаху магьма сагӀа ва жамагӀа, ну, сеца къайгъини узули, ва рашули, учили, укебяхъили, ихи сеца валира, фа иннаху яра, ла яра ли нафсихи илля факьиран, сунела кьаркьа сунени, эй, амман атхӀейулра кьалли, ибил хӀикӀа кабиур. Гьанна вала ури их хасият авен. Сецад къайгъни узули, липле дунъя кегӀла икалара, хъалибаргс воспитание барес, хъалибаргича кайэс замана агара, мурт дуялар гьарала жамигӀятчил дяхӀ барес замана агара, савла дирти азкарти замана агара, верхӀехъла азкарти замана агара, Кьуръан белчӀес замана агара. Ихунтани иравли муртара дунъя кахъибхӀели, хӀерали хасиятни сай липли гӀела ушли, сунела ахиратика чарварили, баракат агали. Сунела кьаркьайс пакьидеш, гьайри гӀяхӀял хӀяжатдеш икӀаси алкабиу, ихил мягӀна саб. Пакьидеш ну хӀебала дирибил мягӀна саб хъули ихни. Ва магьма ижтагьада фи дунъя, дунъяличи сеца къайгъибаралра укӀар, вамсуру дунъя багьандан, фа иннаху ла яра нафсаху, сунела кьаркьала кахӀебиу укӀар, илля мукьассиран, гьайри атхӀебали кахӀебиу. Ва магьма сайра ва кадда, сеца енцӀули къайгънини иралара, фа иннаху яра аннаху ла язалу мухӀтажан, ихила кьаркьайза кукӀар муртара хӀяжатуни гьайра, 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 гьайра или ихи инжитиру. Ну, ихи вегӀла нагь царал мела бурибил ана, царал хабарлизирли бурили, дунъяла масала укӀар, урхула шини ужила мисалгъуна саб. Гьайра учусу, гьайра учусу урхула шини, милдиша хъуй урхула шини учу. Милдиша хъяхъуй. Хъун саб дунъяла вара. Хвандан, гӀяхӀти адамтуни се барили, чула акӀубти воспитание бахахъес ванда замана декӀарбарили, муртара гӀела кайкили дунъяличи. Сунела сола верхӀехъа тӀучӀути заман се барили, декӀарбарили. ИхӀе усадеш дирибу. АхӀе, бара хӀебарали се бурара? Аллагьни ГӀязза ва Жалла кӀел хъалира акӀахъубти. Гьалжа хъалри бакӀахъули, жагьаннал хъалри бакӀахъули. ГӀяхӀси гӀямал барили иш дунъялизи калкьавил адамлис гьалжа хъулрикили вягӀда барес Аллагьни, вегӀта узули гъахъбарили адамлис вягӀид букӀар. ВягӀда саби паладаишини, вягӀид саби къуркъу. Гьайвали, жагьаннамтики къуркъу кевахъес. Вандан Аллагьизи курухъули адамтала селава, дахъал аятуни буруса, муттакьинти вара. Аллагьизи курухъути саби, Аллагьизи курухъути. Ай левала, «Иннама ятакьаббалу Аллагьу минал муттакьин» вара. Аллагьизи курухъути кьалбириа. Хавала, иха Аллагьизи курухъу хасият буцесра, ваясан савдан. Сунела дехӀеб дараби яни. КӀел адам бизур дехӀеб диру, вара адамни. Адамтани кӀел адам бизур дехӀеб диру, кӀелра адамла дехӀеба ургала деш буркӀура, вирхӀи гьалабиркур, вегӀра бикӀули гъуна. Илисизин сабур буруй ибхӀели. Цанага яхъти гӀяхӀра букӀути, ахъра букӀути. Аллагьизи курах букӀуй уркӀиличил, сунела дехӀебайзи атта санта шурти, ахтардил жагали. Бавлес яхӀни. Сунела дехӀеба духӀни лерти рукнурти жагали атта ахъилдарес бавлес яхӀни. Къузур-къузур хӀятта къянани дарибтана. ХӀядис бурили хӀенри, ца адам вакӀил Алла Расул саллаллаху алейхи ва саллям рагил сунела дариб вар дехӀеба, къянани къудурибти, хӀуни дехӀебадин ва гӀян дехӀебдара. Гьачам идали вакӀибкӀур, гьайра саламги мякьлакецукӀур, гьайри ибкӀур, хӀуни дехӀебдарин ва гӀян дехӀебдар. ХӀяйна чарулли хӀядис. Гьайли ва гьайли гьар ерга чарили гӀур сенара мукӀур вакӀни варгьси урс. Инсан кьаркьала ихунси асал. Гьачам селикӀур севалер, ахӀекӀу, ойсу ахӀени кьаркьайни. Сесен саби, я Алла Расул саллаллаху алейхи ва саллям, дявдурси анте. Ва хӀякьикьат дизив варга, ца ракат, левиллара вара ихе, эху бихӀели, тумаънинат вара. РяхӀятули уут. Субханаллахил кьадр, бегӀла ками заман ряхӀятули уй. Къянани кьуд барадли, абур хӀебурар. Суждали кики ряхӀятули уут. Къянанан кьуд барадли, урегӀ бурар. ХӀерихъи укӀули, ца ракӀат кевахъи мукӀура, хӀера, их ракӀат ана, гӀелла авал ракӀат жагал оттахъи дирен леб ахӀен. Гьунавали, их машгьур хӀядиса. Ихунси ут лерта сарини, ванда нуша, десагӀни саби, нушала кида хабара, укутесра хӀянчи бареслан десанси. Сен нуша уже дудушми тура кибтира, гъайра хъула дел арамира гу нушала. Дудушми, ахти нушвезера махра укулайра, нушвез ахти воспитание нушвен сабири. АкӀублис вегӀла гӀяхӀвай пешкеш ва дудеш дурауру лихина, вегӀла гӀяхӀвай пешкешси сабри акӀубси. Жагай хасият саби. Ара ГӀумар, Аллагь разивахъаб сунекини, Умму Саламат разияллагьу гӀангьа, муъминтала неш, Идбагишала саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хъайкирикуй замана, Абу Саламат ятахъикили дунъялизирка, ахила дерихӀе Идбагла саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хъули кьуби сай. ИштӀал сая, иштӀали, сунени бурули сая хӀядис, кьиямала барабекун халкьли жагати хасиятуни калунла хӀядис ара. Дила нахъ икӀур, гьанна хъям укӀули икӀур. Аллагьла Расулни саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дизи, ну, варкьура икӀур, гьай дила гӀямрузи хасият калунла. ХӀяра дархьали икӀур, Аллагьла нушли укеукухӀели икӀур. ХӀу уке балули нахъичал, хӀекьял хасият. Аллагьла нушли, хъунжан душли нуша дукути. Нуша бусурман дукути Аллагьла нушли. Аллагьла ризкьи сагъ нушан букуй. Балули нахъичал укули. ГӀур хӀед гьадика уки дархьали икӀур. Гьарла гьадик хъям укӀули, их хасият ахӀен. Хевали гьал ихти хъун жагат хасият нахъти Аллагьла Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ДухӀнала гӀяхӀли, дура урхъухӀели, духӀни урхъухӀели, кьватнукни кайзухӀели, калхухӀели. Ихти се у дузахъали я алкъаркьайзи, бер укӀуртира баркьули ахъси айки, Аллагьни дунъяра ахиратла талихӀла адам луграра. ХевхӀелан, динна узби, нушала ца гьай бара-бара темаеш, се бирхӀя нушани, тянишдуря уштуе, гъантӀа биъни бандани. Адабдешуна замайзи гӀямал вирти адамтулис ужра хӀял халаси. Адабдешуна агарли эркина жагали убхӀели, ахили декӀари саби. Адабдешуна лер, хӀеркӀана цаде, адамтула шишаллер, хӀеркӀана иша-иша, жури-журатаби бизус адамтула. Амма ахти адабдешунала духӀна Аллагьла Расулна саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кебаахъибси суннатунира давли суненра, ахти суннала паризаби жагал дархдирули, ваттаахъили рукну шарт, гӀергъи гьаликес суннала суннатунала дутуси кӀутахъти Аллагьла Расулна саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьуни жагали багьули, лерилра калхухӀели, алзухӀели, палтар киркухӀели, кебуршахӀели, лерил ахъси уйки урсиули, их гӀямру деркӀали адам, их дузахъали, адабдешуна замана, ахили ужра хӀял халаси вари. Гьа, замайки хӀербукӀуси секӀал. Масала, мелики хӀербукӀули бурар, ана Маккализи барибил тӀягӀятра, царал барибил тӀягӀят цагъунти гӀягӀниги. Маккала хӀярами, декӀариси мери, мелики хӀерли. ГӀур ихталики замайки хӀербукӀули бурар. А нуша гьанбиркур, яр, ягъунси укидали, лер, Рамазан базир барибил тӀягӀятра замайзи хӀерли, Рамазан базир тӀягӀятра, царал барибил цагъунти вай. Лайлатул Кьадрулизи барибил, Кьадру дуги барибил, царал цагъунти. Их дуртира нуша хӀерагу, гӀяхӀял букӀре. Аллагьни ГӀязза ва Жалла Кьуръайзи вархьли бурили, ахъ сакӀал Лайлатул Кьадрул дуги 1000 бацӀана. ХӀера, замайки гури лебисуси ал. Хевали, адабдешуна замайки, сягъуна холадеш леб, ахла имцӀадеш, их баргуса нуша. ومن شرف هذه الأمة المحمدية صلى الله عليه وسلم. Аллагьла Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам умматла адамтулис кибил дурхъадеш сакӀар, أن العمل الصالح, гӀяхӀбай гӀямал баралли икӀар, يتضاعف ثوابه, ихил ужра хъулабиур икӀар. عند فساد الزمان, адамтала замана пасад були, ва ятӀузали адамтала, яъни ахъти секӀал дагьули алакарайкили, яра варахъули, хъалибаргра барахъули, Аллагьла Расул гьуйки жагали, гьуйки икали. حتى إن العامل في زمن الفتنة, питнала замана гӀямал вири адам сукӀар, له, их адам сукӀар, أجر 50 رجلا, 50 адамла ужра бирур икӀар. يعملون مثل عمله, ахӀен биригъуна гӀямал. 50 адам биригъуна гӀямал бирур икӀар. Ихила хӀекьлизиб вара Аллагьла Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бурили хӀядиси: «ائتمروا بالمعروف». Дизи кедаахъибти гьунбикибли хӀуша амрулан дидули, хӀушала кьаркьайнихъ амру бихӀая. «وانتهوا عن المنكر». Дизи пайда хӀебуриби секӀайзикуни хӀуша гӀелачарди. حتى إذا رأيت, хӀуни кеваибхӀели, укӀура, شحا مطاعا, кьакьай хасиятуни адамтала. وهوى متبعا, гьар адамли сунела гӀякьлула хӀукмурти жагадизули, гьавалис гӀелакбашули, ودنيا مؤثرة, кебекӀили дунъя, дунъяла варабил, дунъяла гӀядатунила кахӀи пикри агарли адамтала хӀебули, ва ятӀибзу кеваибхӀели. وإعجاب كل ذي رأي برأيه, гьар адамли сунела пикри жагабизули. فعليك, хӀу дебали икӀар, بنفسك, хӀела кьаркьала дебабара хӀуни. ودع عنك العوام, ахти адамтуни хӀеркӀан дирти секӀулти датани, хӀела кьаркьайс бурсибара хӀуни. Фа инна мин вараикум, хӀушаб гьанна гӀелакалгӀяран, айяма ас-сабри, сабур барес гӀянти бару бикӀур Идбаг саллаллаху алейхи ва саллям. Ас-сабру фигьинна, ихти барубизи сабур баралли укӀар, мислу къабди гӀяла жамрати, ца га някъбацуйгъуна бурар. Ахъти адамтул хӀеркӀан цаде царалана бузули, яни, ахъти Кьуръайзи кевахъибтази, хӀядис кевахъибтази, Идбагни саллаллаху алейхи ва саллям бурсиари суннатунике узули, ихи дарес укӀар, ахъис гӀядабли бурар, гантари някъбацуйлана. Ва ца жура гъайала дурара. Ва ихин декӀарикили хабари биса, ва ихи хунасай. Дахъал имзни гӀелакад дашар, ахъти дашалара. Идбага сунела гьуни буцили, сунела дарес гӀянти, сунела замайки дяхӀябала, сунела буцес гӀян, сунела замайки дубуцар, их дурцули, их эс гӀяна саби ала. Их гана хабси гъуна бургу. Лил гӀямили фигьинна, ихунти буруйзи гӀямал бири адамс укӀар, мислу ажри хамсина ражулан, 50 адамли бири гӀямал гъуна музбашар кур. ЯгӀмалу мисла гӀямалихи, ахсучуни бири гъуна гӀямал, их 50 адам бири гъуна, их хъун музбашар кур. Сахибирул хӀядис лебкӀар, кьи лебкӀар, я Расулаллагь, эй Аллагьла Расул, хьарбаибкӀар, ажру хамсина ражулан минна ав минхум, яр, хъали асхӀябти сарри иш хӀядис бурибил, нушала замана гьанна иш нуша кехӀеръили ил буруй, нушала замана адамтулес 50 адамла гъунав ил гӀямал буруй, гӀела ахал чула замана, гьар даршдуси буртахъти гӀела кахтила замайки ил хӀербукӀуй, или ибга, Алла Идбагни ибкӀар, саллаллаху алейхи ва саллям, «Ажру хамсина минкум», хӀушала 50-ни биригъуна или. Алла Расул асхӀяб саб шахти. Алла ахуна уже 50-ни имцӀабар лугу, гӀур адабдешуна заман барибхӀели. Их хӀядисла гьанна мягӀна баянбирес ишини. Гьанна рахли хӀушала гӀелакка хӀурбиалли, гӀелакка къацӀахъти сабур барес гӀянти баруби дурар или сабри хӀядиси. Ихили мягӀна укӀар, ай, анна капхӀа жимахӀи нафси, кьаркьала жигъин буцли, вагьуил ябу ана, вагьуил ихуна села ана, унс, хӀяйван, ихуна вагьуил, ахуна анна були бура кьаркьала, гӀядатуни жура-жура се утикубурсебули, ихуна гунагьуни бирули, ахӀи бурани, их къини сабяхъ, урсеввиликан, яла кьаркьала дура или, Идбагла саразни жагати гьунбикки арбукес, саб муррун гӀяхӀял кьутӀкьуй къини саби. Ва мухӀрикьун, адамики гӀяхӀял изигуй сабяхъ секӀал. Мислу кьабди гӀялан нари лебал гьав гантари някъбацун бурур, иб мягӀна ихсаввара. Валакин сирга фи залика, их узуй адамис укьарахъти къиянти асили, савабан лиман иттакъаллагь, Аллагьизи курухкӀули гӀямал барили адамис ужра лебкӀар, важтанаба сухӀбатал фуссакьи вал ашрари, вайти адамтачи вархьайкили, пасикьурти адамтачи вархьайкили, яла кьаркьала гӀяхӀцадика декӀарбарили хӀеркӀан ахъти пасикьуни дукили кибихьила совет, ихе сабур барес гӀягӀнили цаде дизи далагар секӀутин бирули, докули гьанси унтура, гӀяхӀцадика я декӀарикили. Барес гӀяхӀял гӀядабли саби мягӀна сабур. ФалгӀябиду, ихуна замана тӀягӀятури адамс укӀар, югӀтигьиллаху, Аллагьни ихуна адамс лугу укӀар, ажра хамсина, 50 адамлагъуна ужра, мимман гӀямила мислагьу, ахъун жура гӀямал бирути адамтала 50-лагъуна лугу укӀар ужра. Ца хӀези лебкӀар хӀядиси бакӀили, аннал гӀибадата фи замани фитнати, питнала замана бири тӀягӀят укӀар, тусавви, цугбиркукӀар, фи саваби, сунела ужрази, аль-гьижрата илайгьи, Аллагьла Расул саллаллаху алейхи ва саллям гьижрава дураухъа хъалибарбиуб, ахъти 150 кимитлуки, я хунри, я ва марсули, ахъти сецадатира, ахъти дуцӀарти гъумизекан, балхӀебал гьуни саби, хурурули, дахъал къиянти асили, ахавар вен ахъти гьижраварли. Се сервенти ахъти чула ватӀанра батужа? ГӀяхӀмала ахъти вайти адамтуличил бархьхӀебикес. Алла Расул саллаллаху алейхи ва саллям ахъа сайри, Алла Расул саллаллаху алейхи ва саллям ахъти жагати гьунби дагьес, ихӀе сабри ахъти арбенти. Или вара ахъи эриъунгъуна сай их. Ахъти питнала жура-жураси ути датули, Аллагьла дизи гьанкивла адам ихӀе дурухъа эриъунгъуна сай. Аллагьни сунела уркӀецӀи далдухӀен. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.